تساں وسیب چلے ونڄو، ہݨ ایں ٹائم تساں ݙیکھ گھنو ثانیہ زہرا آلا واقعہ جو اے کیا تھی ڳئے۔ ول اوندے بعد اوں چیز دے اتے پولیس دی کتنا ناکامی رہی ہے کہ ہک پہلے ݙیہاڑے بندہ پکڑیندا پئے، ول چھٹدا پئے، ول پکڑیندا پئے، کوئی اوندی تفتیش کائنی تھیندی پئی، سدھا او جیل ویندا پئے، کوئی اوندی انٹروگیشن نہیں تھیندی پئی۔ بہرحال اے ہے کہ کراچی دے اندر وی تقریباً تقریباً 1 کروڑ 20 لکھ سرائیکی ہن، جیڑھی جو بس جتنا جیندی جستجو ہے، اساں وی خدمت کریندے ٻیٹھوں اور تساں وی کریندے ٻیٹھے ہوے۔ اور باقی ہے کہ ساݙا ہک مطالبہ ایہو ہے کہ ثانیہ زہرا آلا مسئلہ جو ہے او صرف ہوں ہک ثانیہ زہرا دے والد دا نہیں، او ہر اوں والد دا ہے جیڑھا ٻیٹی آپݨے گھر دے اندر رکھیندے۔ جی بہت شکریہ۔ بالکل ایندے وچ کوئی شک کائنی کہ ثانیہ زہرا دا جیڑھا ایشو ہے ایں ٹائم پوری دنیا دے وچ، پوری دنیا جیڑھی ہے ایندے تے بڑی مطلب غم اور افسوس دے وچ ہے، کیونکہ ہک انسان دا قتل پوری انسانیت دا قتل ہوندا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، میں کوئی ہک توں ݙو سوال کریساں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے ہو جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز اور میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین۔ ناظرین، ایں ٹائم اساں موجود ہیں کراچی دے وچ اور گلشن اقبال دے اندر اساں موجود ہیں اور ساݙے نال ڈاکٹر فیاض حسین صاحب موجود ہن۔ ماشاءاللہ سرائیکی دے حوالے دے نال بہت سارا کم کریندے پئین اور ہمیشہ توں سرائیکی خطے دی، سرائیکی وسیبے دی، سرائیکی لوگاں دا دل وچ درد رکھیندن۔ انہاں نال اڄ ڳالھ مہاڑ کریسوں۔ ایں ٹائم اگر اساں وسیب دی ڳالھ کروں یا کراچی دے وچ جیڑھے اتھاں لکھاں دے حساب دے نال سرائیکی لوگ رہندے پئین، آیا کیا انہاں کوں انہاں دا حق اور حقوق کتنا ک ملدا پیا ہے؟ کیا جیڑھے کراچی دے وچ سرائیکی قوم دے نال، سرائیکی لوگاں دے نال مختلف قسم دے مسائل پیش آندے ہن، تاں آیا کیا کیڑھا ایسا شخص ہے جیڑھا انہاں دی سرپرستی کریندا ہے؟ تاں آؤ گفتگو والے پاسے وینے، انہاں نال ڳالھ بات کرینے ہیں۔ انہاں کولوں ڄاݨدے ہیں کہ انہاں دا کیا آکھݨا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، کیا حال ہے؟ جی اللہ دا کرم، شکر الحمدللہ۔ فیاض بھائی، سب توں پہلے تاں ٻہوں شکریہ، ٻہوں مہربانی کہ جھوک ٹی وی دی ٹیم کراچی آئی اور تساں بڑے خوبصورت طریقے دے نال ویلکم وی کیتا، محبت وی ݙتی اور اوں توں بعد ساکوں گفتگو کرݨ دا موقع فراہم کیتا۔ اساں تہاکوں ٻہوں بہترین انداز نال ویلکم آکھدوں۔ تساں بڑا قیمتی ٹائم کڈھ تے کراچی آئے وے۔ اساں تہاکوں پچھلے ݙینہہ پرپوز کیتا ہاسے کہ تساں مہربانی کرو، کراچی آؤ ساݙے کنے، لیکن اے بڑی شفقت کیتی وے اچانک اور اساں تہاݙا بے حد مشکور ہیسے۔ اور باقی رہی جیڑھی ساݙی سرائیکی مظلوم عوام ہے، ایندے نال جیڑھا کجھ، ہک صرف کراچی نی، تساں وسیب چلے ونڄو، ہݨ ایں ٹائم تساں ݙیکھ گھنو ثانیہ زہرا آلا واقعہ جو اے کیا تھی ڳئے، ول اوندے بعد اوں چیز دے اتے پولیس دی کتنا ناکامی رہی ہے کہ ہک پہلے ݙیہاڑے بندہ پکڑیندا پئے، ول چھٹدا پئے، ول پکڑیندا پئے، کوئی اوندی تفتیش کائنی تھیندی پئی، سدھا او جیل ویندا پئے، کوئی اوندی انٹروگیشن نی تھیندی پئی۔ بہرحال اے ہے کہ کراچی دے اندر وی تقریباً تقریباً 1 کروڑ 20 لکھ سرائیکی ہن، جیڑھی جو بس جتنا جیندی جستجو ہے، اساں وی خدمت کریندے ٻیٹھوں اور تساں وی کریندے ٻیٹھے وے۔ اور باقی ہے کہ ساݙا ہک مطالبہ ایہو ہے کہ ثانیہ زہرا آلا مسئلہ جو ہے او صرف ہوں ہک ثانیہ زہرا دے والد دا نہیں، او ہر اوں والد دا ہے جیڑھا ٻیٹی آپݨے گھر دے اندر رکھیندے۔ جی بہت شکریہ۔ بالکل ایندے وچ کوئی شک کائنی کہ ثانیہ زہرا دا جیڑھا ایشو ہے ایں ٹائم پوری دنیا دے وچ، پوری دنیا جیڑھی ہے ایندے تے بڑی مطلب غم اور افسوس دے وچ ہے، کیونکہ ہک انسان دا قتل پوری انسانیت دا قتل ہوندا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، میں کوئی ہک توں ݙو سوال کریساں لیکن کراچی دے حوالے نال کریساں۔ کراچی دے جتھاں کہ تساں ݙسیا کہ لکھاں دی تعداد دے وچ سرائیکی لوگ رہندے پئے ہن۔ کراچی دے وچوں اکثر و بیشتر ہک شکایت ہے جیڑھی سرائیکی عوام دے طرفوں آندی ہے کہ جیڑھیاں ساݙیاں دھیاں بھیݨیں ماسیاں دا کم کریندیاں ہن یا دیگر لوگ لوگاں دے گھراں تے کوٹھیاں دے وچ ملازمت کریندے ہن، او اگر کم نہیں کرݨا چاہندے یا کم نہیں کریندے تاں او سیٹھ لوگ انہاں تے مطلب مختلف قسم دے الزامات لا کے پرچے کروا ݙیندے ہن، ڈھکوا ݙیندے ہن، پریشان کریندے ہن۔ تاں آیا کیا سرائیکی جیڑھے قوم پرست کراچی چ کم کریندے پئے ہن، آیا کیا او قوم پرست انہاں لوگاں دی کوئی داد رسی کریندے ہن؟ آیا کیا انہاں دی کوئی سرپرستی کریندے ہن؟ یا مطلب جیویں وسیب دے وچ اساں لوگ لاوارثے طریقے نال زندگی گزریندے پئے ہیں تاں کراچی دے وچ وی ایہو سسٹم ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایں موضوع دے اتے اے ڳالھ ہے کہ جیڑھا وی جیندے نال وی زیادتی تھیندی ہے، اگر او کہیں پلیٹ فارم تک پڄ امدے اور کہیں وی مسئلے تک آ ویندے، تاں اوندی ہر طرح دے اتے اساݙے وکلا حضرات ہن، بے انتہا اور دوست ہن، کم کریندے پئن، اساں خود کریندے پئے سے۔ جیڑھی دی آواز اساں تک پڄ امدی ہے، چاہے رات ہووے، چاہے ݙینہہ ہووے، او جتنا بڑا سیٹھ ہووے، لیکن اونکوں معاف کائنی کیتا ویندا۔ اوندے وچ بھلے ساکوں پلوں خرچ کرنا پووے، اساں اے نی ݙیندے ویندے۔ باقی کم کرݨ کوئی گناہ کائنی، ملازم ہر طبقے دا لوک کریندے، صرف سرائیکی نی کریندے، لیکن اساݙے لوک تھوڑا جیہاں جیڑھے ویلے اے کتھے نوکری کریندن، اے اپݨے عزت نفس کوں مجروح کر تے کریندن، جیڑھا جو اساݙے واسطے وی شرمندگی دا باعث بݨدن۔ بعد وچ معاملات ایجھے نہ تھیون جتنا انہیں مطلب ہے کہ لوگ ونڄ کنی تے جیڑھے حساب نال اے انہیں کوں اپݨے آپ کوں پیش کریندن۔ نوکری تو کوئی ملازمت کوئی بری کائنی، میں وی نوکری کرینداں، آپ وی نوکری کریندے وے، ایں طریقے دے نال ہر بندہ کریندے، ہر قوم، ہر فرقے دا طبقہ کریندے، پٹھان کریندن، مہاجر کریندن، کوئی ایسا کائنی، سندھی کریندن، لیکن کیا ہے کہ تھوڑا جیہا ہک حدود ہوندی ہے، اوں حدود تک۔ باقی سیٹھ کوئی وی کہیں نال زیادتی کریندے تاں او پلیٹ فارم موجود ہے، او پلیٹ فارم میں ہاں، او پلیٹ فارم آپ ہے وے، او اساݙے جتنے کراچی دے وچ رہنما ہن، او ہر بندہ اپݨا جستجو جاری رکھیندے اور جیں تک آواز آ ویندی ہے، او اوں تک رسائی ضرور کریندے۔ اچھا فیاض بھائی، اگر اساں ݙوجھی ڳالھ کریندے کہ جیویں کہ لکھاں دی تعداد دے وچ سرائیکی اتھاں موجود ہن، تاں ووٹ دا اندراج جیڑھا ہے، او صاف جی ڳالھ ہے، کراچی دے وچ ہووݨا ضروری ہے، تاکہ کراچی دے وچ او لوگ اپݨا ووٹ پا سڳن، اپݨے ووٹ کوں صحیح طریقے نال استعمال کر سڳن۔ تاں کراچی دے وچ ووٹ دا جیڑھا ایشو ہے، خاص طور تے سرائیکی قوم واسطے، کہ ہݨ وسیب ونڄن ہک ووٹ پاوݨ واسطے یا اتھاں کراچی چ انہاں دا ووٹ اندراج کائنی، تساں کیا سمجھدے وے کہ ایندے اتے ڈھیر سارے کم کرݨ دی ضرورت ہے، تاکہ ساݙے لوگاں دا، او بے شک کہیں ڳوٹھ اچ رہندے پئن، کتھائیں وی رہندے پئن، تاں انہاں دا کراچی دے وچ ووٹ دا اندراج ہووݨا ضروری ہے؟ میں رضوان بھائی آپ کوں ݙساواں، ایں پچھلے الیکشن اچ کم سے کم 200 ووٹ میں اندراج کروائے۔ ݙوجھی ڳالھ اے ہے کہ اساݙے لوگیں کوں جیڑھی جگہ تے وی رہندن، 20، 20 سال تھی ڳئن، اپݨے ایڈریس چینج کائنی کریندے۔ کوئی اگر کرائے تے ہے تاں کرائے تے رہندا پئے، اوندا ایڈریس پنجاب دا ہے۔ ٹھیک ہے، ووٹ ہک ایسی چیز ہے، اے بندے دی شناخت ہے۔ اور اگر کراچی دے اندر ہݨ ݙیکھو نا سی، 1.5 لکھ بندہ ہے، 1.5 لکھ نہیں، 1 کروڑ 20 لکھ بندہ ہے۔ اور اگر اے ووٹ اندراج کرن تاں تساں سوچو کتنی MNA، کتنی MPA بݨ سڳدن، لیکن ہک کونسلر کائنی۔ اگر کوئی غلط ایندے نال لوگ آکھدن جو نہیں جی اے ہو ڳیا، وہ ہو ڳیا، ایسا کوئی مسئلہ کائنی۔ لیکن ووٹ اگر ہوون تاں ساݙے کونسلر وی بݨ سڳدن، ساݙے ناظم وی بݨ سڳدن، ساݙے چیئرمین وی بݨ سڳدن۔ لیکن کیا ہے کہ اساں ایں چیز کوں سیریس کائنی گھندے۔ بہرحال میری التجا اے ہے تہاݙے توسط نال تساں ایں ڳالھ کوں اپݨے چینل دے تھرو ہر اوں اساݙے سرائیکی بھائی تک پہنچاؤ، جیڑھا کراچی رہندے، او ساݙے نال رابطہ کرے، اساں اوندے ووٹ درج کرویسوں اور انہیں دی ہک شناخت ہوسے۔ اور ضروری کائنی کہ کوئی ڈاکٹر کھڑا تھیوے، عام بندہ کھڑا تھیوے، اساں اوندی سپورٹ کرݨ واسطے تیار ہیسے۔ فیاض بھائی، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ آخری ڳالھ کریساں، آخری سوال کریساں کہ جھوک ٹی وی وسیب دی آواز نے ہمیشہ توں مظلوم لوگاں دی آواز کوں بلند کیتا ہے۔ پاکستان دے وچ ٻولیاں ونڄݨ والیاں تمام زباناں، بے شک سرائیکی، اردو، پنجابی، سندھی، بلوچ، کہیں وی زبان نال کہیں دا کوئی تعلق ہے، تاں جھوک ٹی وی ہمیشہ توں مظلوم لوگاں دی آواز رہی ہے۔ جھوک ٹی وی دی اگر اساں نمائندگی دی ڳالھ کرینے ہیں، تاں ایندی نمائندگی تے تساں کتنے پرسنٹ مطمئن ہو؟ اساں 100 پرسنٹ مطمئن ہیسے اور تمام دوستیں کوں اساں آکھدوں، جتنا تھی سڳے، جس طرح تھی سڳے، انہیں دا ساتھ ݙیون۔ اور اے رضوان بھائی، ہر ݙوجھا بندہ رضوان بھائی بݨے، اور اے ساݙی زبان دا چینل ہے، اے بہترین رہنمائی کریندے، ہر جگہ تے آواز اٹھیندے، اور ایندی رہنمائی ہر ساݙے اوں سرائیکی واسطے کرݨ ضروری ہے، جیڑھا پردیس وچ رہندے، جیڑھا وسیب وچ رہندے، جیڑھا روڈ تے رہندے، اور اللہ تعالیٰ تہاکوں کامیابی ݙیوے، ساݙی دعا ہے تہاݙے نال، اور ہمیشہ کیتے تہاکوں کامیاب ݙیکھݨ چاہندوں اساں، اور ہمیشہ کیتے اساں ایں چینل کوں کامیاب کرݨ چاہندے سے۔ ہاں جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جی ناظرین، جیویں کہ میں تہاکوں ݙسیا کہ میرے نال ڈاکٹر فیاض صاحب گفتگو کریندے پئے ہن، اپݨے میزبان رضوان حسین کوں، شاکر شجاع آبادی دے انہاں الفاظاں نال ݙیسو اجازت کہ تو محنت کر، محنت دا صلہ ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ تو محنت کر، محنت دا صلہ ڄاݨے خدا ڄاݨے، تو ݙیوا ٻال کے رکھ چا، ہوا ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ ناظرین، جڑے رہسو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز نال۔ ملدے ہیں اڳلے پروگرام وچ، اتنی دیر تک میکوں ݙیسو اجازت۔ زندگی نے وفا کیتی تو تہاݙی میری ملاقات ضرور تھیسی۔ مر ڳئے تے اپݨیاں دعاواں وچ یاد رکھیسو۔